Сьӧд синкымаӧсь, быдкодь рӧмаӧсь, статяӧсь да бытшӧмӧсь. Этӧ Сергей Мехоношинлӧн кукань-öшкаэз, кӧднӧ неважынсянь пондӧтчис вӧдитны зонка. Зорӧтны фермерскӧй хозяйство сылӧн шӧр мог. Сія учӧтсянь бергаліс пода гӧгӧр, пастукавліс. Этасянь и бӧрйысьӧ горт пода вӧдитӧмын. Но не вердны кӧ, вот куимись юктавны да. Турунсӧ сёйӧны уна. Совсӧ любитӧны нювны этӧ. Ну, кӧдсӧ уже сдайтім, кӧдна ыджытжыкӧсь вӧлісӧ, кӧдна быдмисӧ. А видно вот сейчас. Ну, то у нас нія умӧльжыка быдмӧны. Сейчас только вот такой раз, и тоже у нас нія бура весьтӧ кераса. Мед витаминнэс куканнезлӧ тырмисӧ, вердӧ Сергей небӧрсянь. Изӧм ид, шогді да зӧр сора юан лоӧ медрадейтана, пӧтӧса сёян. Сійӧ юӧны мырддясьӧмӧн, хозяин некинӧс оз ӧбидит. Малалыштас, лапкӧтыштас, пода пыр видзчисьӧны сылісь радейтӧм. А мед хозяйство паськӧтны да буржыка зорӧтны, участвуйтіс фермер региональнӧй программаын. «Ты предприниматель» нима программа пырйӧт босьтіс денежнӧй сертификат. Сетісӧ сертификат на 110 тысяч, босьтны сідз жӧ молодняк, порозоккез, да. Ну, чем унажык поголовьеыс, тем мед этӧ деньгаыс чаще пондас давать и разрывыс оз во, а то быдтан год дырна, деньга абу. А эстӧн эна быдмасӧ, эна на сдачу воасӧ, мӧддэз жагӧник быдмыны пондасӧ, сэсся нія на сдачу воасӧ, сэсся босьны эшӧ. Мед вӧлі круговорот, и содіс поголовье. Кыдз баитӧ Сергей, деньга мунас чожа, пода понда колӧ заптыны уна турун. Туруныс примерно тонна мымда ӧтік юр вылӧ мунӧ. Но картошка, поснит картошка, начистки да, сёйӧны и подапи да. Но комбикорм кӧр ӧтлаын. А сідз сюсӧ вот изӧмӧн и пондан этӧ керны дак. Ну и колӧ тӧдны этӧ, кытшӧм отёлісь нія. Первый, второй отёл нія куканнес слабӧйӧсь, умӧля быдмӧны. Кувны вермасӧ, шогавны. А только четвёртӧй, пятӧй нія вот более этӧ здоровӧйӧсь куканнес. Удж понда колӧ и техника, а планнэзын эшӧ босьны му и строитны навес. Трактор эм, косилка эм, грабли эмӧсь. Пресс бы желательно, конечно. Сьӧкыт, народыс селоас уна юӧны да, некин толком абу работникыс. Чапкисӧ, етша эд мӧссэсӧ ни видзӧны кин. Сідз только вот мӧс видзӧны да, ас понда вот видзӧны, но куканьсӧ вот быдтӧны мӧсісь. Только жӧ ас понда яй вылӧ и всё, а сідз яйыс етша, магазиннэзас етша, эд говядина совсем етша. Сейчас содіс за 2 недели 50 рублей, магазиннэзын уже 250 рублей за килограмм. Сійӧн бы и Сергей паськӧтӧ фермерскӧй хозяйство, медбы деньга шедтыны и отир понда яй быдтыны, а технология быдтӧм сьӧрті лӧсьӧтчӧ вежны. 12 на 14 сія гожумнас шуӧ видзны, а сэсся вот тӧвнас утеплить да холодным методом шуӧ видзны подасӧ. Быдӧс этӧ оланӧ отсалас пыртны сертификат. Этшӧм жӧ сертификат 125 тысяча руб вылӧ сетісӧ и Вера Мехоношиналӧ, ассис бизнес зорӧтӧм понда. Когда начали вручать сертификаты, вызывают людей, уже 50 тысяч, 70 тысяч, 100 тысяч, больше. Я сижу и чувствую, что у меня коленки всё больше и больше трясутся, потому что я уже понимаю, что мне больше 100 тысяч дадут. Сейчас и ткани закупим, и швею наймём, и я думаю, к лету у нас будет отличная коллекция народных рубах, туник, платьев женских. И стилизованнӧй паськӧм том отир коласын пондас пользуйтчыны эшӧ ыджытжык спросӧн, а коми-пермяцкӧй культура зорамны одзлань. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.